ruuk' i yuuq' k'ixkaab' nqa'n qatik qamu'uun ajwal wach ruloq'jik taqe eh ajwal wach chi re' taqe i qajunija'il eh qakomonil nenkinab'eej taqe haj wilik ruloq'jik taqe i yuuq' k'ixkaab' narib'anarik eh nb'anarik chaloq najtir q'iij. Eh rik'ul naq chi re' hoj nenqeht'alij eh nenqakoj pa riman pan qak'achariik ru'um ajwal wach taqe i na'ojb'alinik kikanaam chaloq qeh qamaam qati't. Hin noq xinwih'ik chi tijinik k'ohoq pan taq tijinb'al, tokoom chik reh reh chik wach na'ojb'al nkik'am chaloq qeh eh re' naq rik'ul chi re' taqe i aj k'uhtanel pan taq tijinb'al nenkiq'or wii' haj wilik taqe i ruloq'jik taqe chee' k'ahaam pan qak'achariik hoj aj Mayab' ru'um ajwal wach. Re' la' yu'naak tokoom chik na'ojb'al nkik'am chaloq qeh ha' qojtijinik wii'. Ajwal naq wach chi nenk'uhtjik pan taq tijinb'al keh taqe kok' ha'lak'un reh chi nenkiloq'ej taqe ixiim, reh chi nenkiloq'ej taqe tik mu'uun, ru'um nkiq'or weh ntuut wajaaw hin chi re're' looq' taqe, ma' hat ta chakut ixiim, ma' hat ta chakut i b'uuch, ma' chaloq'ej taqe, nkiq'or weh. Mi hatik'ik chiwach jeno'q chib'ih jariik, chamoot saawuh, ma' nik' ajopej wach, ru'um chu'nchel chib'ih jariik wilik wach q'iij saqum, looq' ajwal wach ruloq'jik wach, wilik wo' ruk'achariik, chu'nchel wilik ruk'achariik, nkiq'or pan kaxlan q'orik, tiene su ser, todo es un ser cosmos, nki nkiq'or. Je' re' na'ojb'alinik taqe i chaloq qatuut qajaaw qamaam qati't, que chu'nchel wii' ruk'achariik, ch'iil ab'aj wii' ruk'achariik, eh re' q'or qeh ak' na'ojb'al chi re' ab'aj no tiene vida, ma'xta rik'achariik, nki riq'orarik qeh. Ma' je' ta re', re' naq riwii' chi nq'orarik qeh chi chu'nchel ajwal wach eh wil wo' kik'achariik, todo tiene su porqué, todo tiene su ser, nki nkiq'or qeh. Ajwal wo' naq wach nk'uhtjik keh kok' ha'lak'un je' re' reh chi nenkiloq'ej chu'nchel chib'ih jariik haj wilik i chee' k'ahaam. Ru'um wil pech xa nqayok' qeh, ma' nqakoj ta chik kiwach taqe chib'ih jariik, xa mi xqil jeno'q wach chi jariik kutlik nqayaq' qeh, mi xqil jeno'q wach i ixiim, b'uuch, kinaq' kutlik nqayaq' paam, ma' je' ta naq re' riwii', na naq qaloq'em. Yu'naak xa nik' chik nkiyok' je chee', ma' nkitik ta wo' chik jelow, eh re' kina'ojb'al i qamaam qati't riq'orom chi re're' nariloq'jik, wilik q'iij noq natikim i chib'ih jariik eh wilik q'iij noq nayok'om taqe chib'ih jariik eh re're' qakanaam chik, ma' qeht'alim ta chik taqe, ru'um aj re' ajwal naq wach rub'anarik wo' chik taqe, riye'arik wo' taqe na'ojb'al re're' reh chi ma' ne ta nkahnik chi riij i qana'ojb'al hoj aj Mayab'.